मने हुंका तकले आवश्यकता बोध जू, झी सकल छप्पँ जुइनु धकाः च्वयातःगु दु। छिकपिन्सं थन गाडी, मेगु गाडी फुक्क लिकां मिले चाहिँ नापे। मञ्च ल्यूने च्वंगु गाडी, विशेषतः गाडी। सकलें थन न्ह्यःने मञ्च न्ह्यःने दुपति मेचय् शान्तपूर्वक च्वनादीत बिज्यायेत सकलसित इनाप यानाच्वनाच्वना। दकले न्हापां झीसं थन आसन ग्रहण याः ज्याझ्वः न्ह्याके। झीसं श्रद्धा स्वांमाः स्वां देछानाः झीसं वय्कःप्रति श्रद्धा व्यक्त याये। वय्कःपिन्त नं झीसं चाहिँ थन ब्वने बिज्याजी। अले झीसं थन ब्वना तयादीपिं व्यक्तित्वपिं मध्ये थःगु चाहिँ श्रद्धा व्यक्त यायेत झायादीपिं झी हनेबहःपिं व्यक्तित्वपिनिगु नां छकः छिकपिन्त ब्वनाः कना यंके त्यना। ता खः। अथे श्याम श्रेष्ठ जु, वय्कः नागरिक आन्दोलनया न्ह्यलुवा खः। ओम गुरुङ जुयात नं थन ब्वना तयादु, वय्कः थन झायाना धुंकूगु, पद्मरत्न दाइया सहकर्मी खः। अथे हे झी ईश्वर पोखरेल, अले झी नेवाः न्ह्यलुवा, अले झीसं थन ब्वनाच्वनापिं पुलिं नं जिं हाकनं छकः इनाप यानाच्वनाच्वना। यो झी अतिकं हनेबहःम्ह जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ जु। नेपाल भाषा ख्यःया निंतिं यक्व यक्व ग्वाहालि याना झायादीम्ह झी भाजु लक्ष्मीदास मानन्धर साहुजी। अथे हे झी हनेबहःम्ह प्रधानमन्त्री जुया सल्लाहकार भाजु सुशील प्याकुरेल जु नं झीगु न्ह्यःने झायाच्वनादीगु दु। वय्कः राष्ट्रपति कार्यालयया वय्कः सल्लाहकार खः, जिं हाकनं छकः थन भिंकाच्वनाच्वना। अथे हे थन झी थन परम्परागत बौद्ध संघया सकल जःदुजःपिं, नेपाल भाषा ख्यःया दक्व कार्यकर्तापिं, कलाकारपिं, तःकेहेँपिं, सकल सकलसिगु थन उपस्थिति खने दयाच्वंगु दु। वय्कःपिं सकसितं जिं दुनुगलंनिसें इनाप यानाच्वना कि थःथःगु थासय् आसन ग्रहण यानादीत। यक्व यक्व दबुलिइ दनाः सः तया झाःम्ह अज्याःम्ह व्यक्तित्व झी पद्मरत्न तुलाधर जु। वय्कःयात झीसं आः छझाः लुमंके, 1 मिनेटया निंतिं झीसं मौन धारण यायेत छिकपिं सकसितं इनाप यानाच्वनाच्वना। हनेबहःम्ह पद्मरत्न तुलाधर जुयात नुगलय् तयाः छझाः मौन जुयाः वय्कःयात झीसं लुमंकाच्वनाच्वना। सकसितं सुभाय् देछानाच्वनाच्वना। यो मञ्च किन खाली भयो? यसमा केवल हाम्रो पद्मरत्न उहाँ मात्रै बस्न लायक जस्तो हामीलाई लागेको हुनाले उहाँको निमित्त हामीले यो मञ्च उहाँलाई समर्पण गरेका छौँ। आः झीगु ज्याझ्वः कथं नेपाल परम्परागत बौद्ध संघपाखें धारणी पाठ याना बिज्यायेत वसपोल गुरुजुपिन्त थन दबुलिइ ब्वनाच्वनाच्वना।